Panguloan, ta hi aton ammaan ta uduan, way aton emun radradsakan, wat antaon man-iyamanan hin tatagwa tod. Anaba, tu ichi to yan biyantayan. Kita kit dikin kinawaya, go!